Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizdä laf gidecek Komrat devlet universitetin üürenmenin kalitesi için hem dä başarannarın perspektivaları için. Bu soruşlarımıza büün cuvap edecek Gagauziyanın tek üüsek okulunun rektoru Sergey Konstantinoviç Zahariya. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, Sergey Konstantinoviç, hem dä çok saa olun. Bakmadan sizin sıkı grafiinizä, hep kadar kayıl oldunuz yazalım deyni bir pek lääzımnı programa bizim maaleyiz gençlär için. Zaman hayır olsun, hoş buluştuk. Sergey Konstantinoviç, söleseniz, nesoy bölümnär bu yıl taa sorumlu abituriyentlärlän? Komrat devlet universiteti 27-ci gündä, iyül ayında başladı kabul etmää gençlerin dokumentlerini. Bän sizä söyleyecäm, 390 dokument büün kabul ettik. Gençlär çok haveznän, çok ii niyetlärlän gelerlär bizä, dokumentlerini hazırlêêrlar, vererlär, biz dä kabul ederiz. Bizdä dört fakultemiz var. Büün çok faydalı onnar görerlär. Hukuk, yuridik, ekonomika. Ama bän baktım, ani var çok, kim kayıl vermää pedagogikada hem dä tarım uurunda çalışmaa deyni. Onun için biz gördük, ani bu ilk etapta biz avgustun 2-sinä dek, Ay İliin gününä dä kabul ettik ilk etapta. Gördük, ani büün gençlär ortalama doldurdular çok erleri. Devlet hem dä Üüretim bakannıı Moldovanın verdi bizä 211 er, bücet erleri, orada olacek onnarın stipendiyaları, hem üürenicilär parasız. Çalışacez, ani bu ayın bitkisinä dek doldurmaa hepsi bücet erleri, hem dä doldurmaa kontrakt erlerini. Bizä tradiţion yılında oldu, ani gençlär geldilär 400-dän 600 kişi yılda. İnanêrım hem dä umutlanêrım, ani bu yılda biz kabul edecez ortalama 500 kişi. Bu bizä deyni çok faydalı olacek. Ani göstermää, ani bizim universitetimizin erleri, bu zanaatlar, angısınnar var bizdä, angısını biz açıkladık, onnar çok sorumlu hem varımlı. Sergey Konstantinoviç, söleseniz, diiştirer mi koşulları bu yıl üürenmää girmää, yaraştırarak bıldırkı yıllan? Nesoy eniliklär var mı? Bän sizä söyleyecäm, ani pek büük eniliklär yok. Ama birkaç uurda var enilik. Şindi kim isteer olmaa üüredici, pedagogika uuruna zanaat girmää deyni, Üüretim bakannıı Moldova çıkardı bir karar. O karar neyä baalı? Gençlär, kimin ortalama notları 7-dän yukarı, onnar varınca üürensinnär bu uurda, bu zanaatlarda. Kimdä taa aşaa uurda bulunêr, onnar gidämeyeceklär, olamayeceklar üüredici. Biz onun için bu gençlärlän çalışêrız, ani onnara göstermää başka erleri. Bekim, agronomiya, tarımda çalışaceklar, bekim, başka zanaatlarda çalışacez, ani bu da gençleri kaybetmemää. Ama sanêrım, ani bu yıl gençlär, kim gelerlär, onnar lääzım bilsinnär, ani kim geerdän dä gelecek. Ani lääzım taa çok çalışsınnar, üürensinnär ii uurda, ii balları kazansınnar liţeylerdä. İkinci enilik, kim başardı kollecleri, demäk, kim pedagogik kollecini başardı, kim tarım kollecini, angısı toprakta çalıştı. Onnar şindi lääzım kendi uurunda gitsinnär, alsınnar liţenţiat. Biz ileri kabul edärdik, kim, demäk, başardı pedagogik kollecini, gidärdilär yurist olmaa, ekonomist olmaa. A bu yıl söledilär, ani государство, demäk, devlet verdi bu uurda onnara burs, stipendiya, hem dä bücet erleri. Onnar lääzım bu uurda ileri dä kendini ilerlesinnär. Onun için bu eniliklär var. Onnarı gençlär bilerlär. Bizim saytımızda da koyduk bu kararları. Onnar bunnarı izlärkän, bän sanêrım, kendinä haber, eni niyetleri alêrlar. Sergey Konstantinoviç, söleseniz, ne lääzım yapsın abituriyent, eer o almadıysa da lääzımnı balları, da geçmediysäydi, deyecez, bücetä? Bu soruşa cuvap var. Genç, demää, ilk turda geçämäzsä bücet erinä, onun var taa bir kolayı. İkinci turda genä bir yarışmaa katılmaa. O yarışmakta ensärsä da bücet erini kazanarsa, olacek bizim üürenicimiz, da angısı üürenecek bücettä. Kazanamazsa bu eri, bücet erini, o var nicä, demää, zayavleniya yazsın da gelsin kontrakta. Ama burada da istämeerim onu gücendirmää. Neçin? Ani sanmasınnar, ani üç-dört yıl üüreneceklär kontrakta, demää, para ödesinnär. Onnarın var bir kolayı. İlk semestrı başardıktan, onnarın balı olarsa üüsek orada, onnar stipendiya, burs kazanaceklar devlettän. İkinci, genä çok önemli bir iş, bu bizdä oldu bitki dört-beş yıl, bu karar çıktı. O islää üürenärsä, çalışarsa çok, kış hem dä yaz sesiyasını verdiysä üüsek orada, onda da olêr iini konkurs. Her yıl iini konkurs. Onun için dä uşak çalışarsa, kendini taa çok koşarsa üürenmäk uurunda, sanêrım, ani ikinci yıl o var nicä kazansın bu bücet eri. Onun için dä analar, bobalar hem gençlär lääzım bilsinnär. Biz onnarı almêêrız bücet erinä dört yıla, hem dä biz onu almêêrız dört yıla kontrakt erinä. Her yıl iini konkurs. Onun için dä çalışsınnar da, bän sanêrım, onnar kazanaceklar. Bakılêrlar mı taa kolaylıklar te o kişilär için, angıları etiştirmedilär girmää üürenmää hepsinnän barabar? Bän sizä söleyecäm, bizdä var kolaylıklar, var uşaklar, angısında bir anası ya da bobası, kimin aylesi çok uşak var, üçtän zeedä varsa uşak. Analar, bobalar, kim o, demää, bu Çernobil yaralığın, ani vardı, bu zarar, ani oldu dünnedä. Onnar, kim orada yardımcı oldular, onnara da bilä bir yardım var. Sora bobalar, angısına Afganistan bu savaşını, cenginä geçirdilär, onnara da bu kolaylık var. Onnara üzdän 15 kvota veriler, da onnar var nicä çalışsınnar, o iini konkursta, iini yarışmakta geçsinnär. Biz bunnara herzaman açıkız. Neredä söleeriz bunnarı, ne bizdä var, biz açıklêêrız. Uşaklar lääzım bilsinnär, analar, bobalar lääzım bilsinnär bu işleri. Onun için dä bizim bu reglamentlar, angısını lääzım gençlär istärsä görmää, saytımızda var, okusunnar da kendinä bilim alsınnar. İkinci, nasıl isteerim sölemää. Biz çalışacez, bu uşaklara telefon açacez. Kim o kazanamadı, bişey alternativ onnara göstermää. Ama isteerim büün danışayım onnara, ani utanmasınnar, telefonnarımız var, açsınnar onnar da bizä telefon. Ya da gelsinnär, kapılarımız açık her gün, edi gün aftada. Biz açıkız, onnara yardımcı olacez. 8-dän 5-ä dek gelsinnär, bişey, bir cuvap, bir soruşa deyni biz hazırız vermää. Hem dä onnarı herzaman göreriz bizim uşaklarımız gibi. Ana, boba gibi onnara çalışacez açık olmaa, yardımcı olmaa herbir soruşta. Nesoy büün universitetin bölümneri mayalêêr perspektivalı iş için? İslää bir soruş, Polina, siz sölediniz. Ama biz göreriz, ani dünnä çok hızlı modern olêr, çok diişmelär olêr. Onun için dä bakmaa şindi 4, 5, 10 yıl ileri zor. Bilmeeriz. Diişmelär olêr her afta, her yıl. Her yıl, beş yılında diişer. Bän perspektiva görerim herbir uurda. Şindi bakın, tarımda, demää, toprakta kim çalışêr, biz göreriz, ani iini tehnologiyalar geler. Akıllı kombaynalar, traktorlar. Biz göreriz, ani şindi topraa ilaç daadêr dronnar. Bu gençlär, kim o gelecek bu zanaada, bän sanêrım, ani bu iini olayları kabledärsälär, onnarı kazanarsalar, bän sanêrım, ani toprakta da var nicä kazanmaa. Ama toprakta kim işleer, ona hem önemli, ona insan doyurêr. Biz lääzım bakalım, ani gözäl var bir zanaatımız, neredä, demää, kaliteli imäk uurunu, demää, bu malları hazırlamaa deyni. Bu da çok önemli. Bakın, ekmek hazırlêêrız. Ne kadar orada var ingredient. Demää, patlacan büüderiz, karpuz büüderiz. Bunnar çok önemli, ani insanın saalıına zarar yapmamaa. Bu da çok önemli. Sora bän sizä söleyecäm, bakın, bu üüredici olmaa deyni. Biz göreriz, ani etişmeer üüredici okullarda, kreşlerdä, sadiklerdä, uşak başçalarında. Biz göreriz, ani bu evelkidän çok önemliydi bir, neysä, zanaat. Neçin zerä uşaa, kim o küçüktän koldan getirärkänä, büütüykänä, ölä dä adam olêr, hem dä, demää, olacek bir zanaatçı. Biz onun için çalışêrız, ani kendi uurumuzda yapalım, ani üüredici olmaa deyni, onnara gözäl bursları hazırlamaa, stipendiya. Devlet tä verer, kim başarêr, 300 bin ley, kim başaracek 4 yılın içindä, ona gözäl bir yardım olacek. İkinci, şindi Eğitim Bakannıı, Üüretim Bakannıı Moldovanın, kim o gelecek bizä, üüredici isteyecek olmaa, ilk kurstan başlayacek stipendiya kabletmää 4000 ley. 4000 ley, biz göreriz, ani bu stipendiya çok büük. Evelki zamanlardan hem çok 800, 1200 ley kabledärdi. Şindi 4000 ley. Biz dä baktık, ani kim gelecek sorumlu, varımlı zanaatlara Gagauziyada. Burada var taa bir stipendiya Stepan Mihayloviç Topalın adına. Buradan da bir yardım olacek. Onun için dä bän sanêrım, ani gençlär hiç lääzım kendini sıklasınnar. Kendini duymasınnar zor zamanda. İstärsä olsunnar yurist, istärsä olsunnar ekonomist, üüredici ya tarımcı. Biz hepsinä sevineriz. Ani bu Komrat Devlet Universiteti bizim bir ana okulumuz, bir üüsek okulumuz, bir tek orada. Onun için dä hepsi uşaklar, kim kendini duyêr sorumlu, varımlı bu uurda, biz yardımcı olacez. Ama burada lääzım kendinä alsınnar bir keyf. Ani geldiykänä lääzım üürenmää, geldiykänä lääzım çok çalışmaa, ozaman olacan çok sorumlu bir, neysä, zanaatçı. Ozaman iş tä bulacan, ozaman faydalı olacan bizim avtonomiyamıza, bizim devletimizä, hem dä bizim insana. Dooru sölediniz, ani iş tä bulaceklar, çünkü pek çoyu Komrat Devlet Universitetin başarannarı çalışêrlar diil sade, deyecez, Gagauziyada, Moldova devletindä, sınır aşırı da. Ne büünkü günnär var, nasıl nasaat etsin universitet studentä üürenmäk proţesindän kaarä? Bizim gençlär, kim geler bizim Komrat Devlet Universitetinä, bir iş lääzım bilmää. Ani biz sältim demeeriz, ani siz sältim üürenäsiniz 24 saat sutkada. Sizin var gözäl olaylarınız, gözäl sport kompleksimiz var. Burada gözäl sekţiyalar var. Çok gözäl yarışmakları yapêrız Gagauziyanın uurunda, Moldovanın uurunda. Bizim gözäl güreşçilerimiz var, futbolcularımız var. Çok gözäl eni programalarımız var, diişim programaları Erasmus. Neredä gençlär var, gitsinnär Türkiye, Evropa Birlik universitetlerinä. Bu çok gözäl olaylar var, ani siz kendinizi taa ilerleyäsiniz. Gözäl var bibliotekamız, obşçejitiemiz. Orada çok enilikleri yapêrız. Bu su, kanalizaţiya, sıcak sistemlerini, onnarı hepsini diiştirecez, enileri deer sizä deyni. Sanêrım, ani siz kendinizi burada sıkılı duymayacenız. Şindi Komrat Devlet Universiteti 13 universitetin arasında beşinci uuru kazandı. Bu da çok önemli. Biz dä savaşacez, ani 21-inci asirdä Komrat Devlet Universiteti göstersin gözäl üüsek uurları. Da burada çalışacez barabar, ani bizi tanısınnar diil sade Moldovada, ama bütün dünnedä dä. Sergey Konstantinoviç, nesoy kurumnarlan, bölümnärlän baalantıları tutêr Gagauziyanın tek üüsek okulu başarannarın işä girmelerinnän? Bän sizä söleyecäm, ani Komrat Devlet Universiteti ilk uurda bulunêr universitetlerin arasında, angı gençlär başardıkana liţeyleri gelerlär bizim universitetä. Üzdän 76 gelerlär bizim Komrat Devlet Universitetinä. Bu gözäl bir fikir, gözäl bir uur. Onun için saa olsun tö analar, bobalar, tö gençlär, angısını seçerlär bizim universitetä. İkinci, başardıkana. Biz çalışêrız, ani bu gençlerä yardımcı olmaa. Ani onnar kaybelmesinnär, başardıkana diplomlarını sıbıdêrlar, demää, biz istämeeriz işlemää. Biz onnara yardımcı olêrız, onnar bulsunnar kendinä iş. Neredä iş bulsunnar? İlkin isteeriz Gagauziyada bulsunnar, sora da Moldovada. Da bizim var gözäl bir merkezimiz. Bu merkez, angısı gençlerä yardımcı olêr iş bulmaa deyni. Biz, ölä ortalama sölemää, üzdän 80-i iş bulêr. Üüredicilär üzdän üz bulêrlar. Biz ikinci kurstan bizim gençlär çalışêrlar okulda, demää, şkolada ya da uşak bakçalarında. Onnar bizä herzaman danışêrlar, deerlär, sayın rektorumuz, hocalara, bizimkilär isteerlär, lääzım işlesinnär. Çünkü etişmeer. Şindi var gençlär, angısına ikinci, üçüncü kursta, onnarın bu saatlar aftada kimdä var 20, 22 saat. Biz dä onnara deeriz, bakın, bu gençlär lääzım, verersin onnara taa az saat. Ani onnar taa çok bulunsunnar Komrat Devlet Universitetinin içindä. Çünkü eni bilimleri aldıkana. Sora da yavaş-yavaş üçüncü, dördüncü kursta onnar çalışaceklar üzdän üz. Onun için dä biz çok çalışêrız. Üüretim Bakannıının, Gagauziyanın okullarının, çok direktorlarının biz danışêrız. Da bu prosesi savaşêrız ölä kurmaa, paralel gibi, ani gencä vermää eni bilimlär, hem dä o paralel dä çalışsın da ikinci, üçüncü kurstan. Bän sizä söleyecäm, burada çok biz iş yaptık. Bitkinci 10 yılın içindä gözäl pokazatelleri gösterdik, uurları. Sanêrım, ani burada var taa, neredä biz çalışalım taa çok. Biz çok çalışêrız ekonomika agentlerinin, demää, Tomay Vineksinä, saa olsun Konstantin Dmitrieviç Sibov, çok bizä yardımcı oldu burada. Bizim gençlär orada çalışêrlar, bu firmada. Sora Sana Grup, Akbaş Mariya İvanovna. Biz çok onnarlan da çalışêrız. Başka da ekonomika agentlerini. Biz lääzım yapalım, ani bizim gençlär olsunnar faydalı burada. Bän sizä söleyecäm açık, ani bizim uşaklar çok çalışkan, çok esaplı. Nedän? Çünkü biz deeriz, alma uzaktan fidandan düşmeer. Anaları, bobaları çok akıllı, çok uşakları koymuşlar gözäl uura. Biricii arasında diil hırsız. Hepsicii kendini götürerlär üüsek uurda. Biz çalışacez bu işleri dä ilerlemää. Biz bileriz, ani herbir ayledä uşaklar alêrlar örnek anasından, bobasından. Onun için dä biz burada herzaman açıkız analara, bobalara da göstereriz, nesoy uşak üürener, nesoy gezer derslerä. Da herzaman açıkız, onnar gelsinnär, baksınnar. Zerä uşaa lääzım herzaman terbiya etmää. Terbiya ettiynän dört yılın içindä o gözäl olacek bir zanaatçı, hem dä gözäl olacek bir ana-boba, kendi aylesini dä kuracek. Nesoy kolaylıklar var studentlerdä katılmaa deyni halklararası programmalarına? Bir şık taa ileri Sergey Konstantinoviç sölediniz Erasmus Plus programması için. Bu programmadan kaarä taa nesoy programmaları var, nasıl katılsınnar, söleyecez, studentlär? Bu uluslararası programmaları ne fayda vererlär bizim gençlerä? Bakın, bu bir aftanın içindä ya da bir-iki ay gittiynän uşak, yarım yıla ya da bir yıla, burada gözäl bir stipendiya var. Ayda 1000 evroluk stipendiyası var. O stipendiyaya girer yol parası, imäk parası, neredä yaşayacek uşak. İkinci, o gözäl alêr kendinä örnekleri başka devletlerdän hem başka universitetlerdän. Kendini tanıdêr. Da söleyecäm sizä, bizä gözäl bir örnek. Bizdä vardı gençlär, angısına gittilär bu programmalarına, katıldılar. Şindi bir universitet Bursadan, universitet Türkiyedän, bizim bir, ölä bizim, kim başardı bizdä, aldılar işlemää onu. Aldılar işlemää, rektor açtı telefon, dedi, biz isteeriz almaa bu genci, sizdä çalışsın, onnarda çalışsın. Bän dä kayıl oldum, çünkü neçin, ani bän çalışêrım, ani bizim uşaklar kendini üüsek uurda gösterärsä, onnar taa çok çalışsınnar. Onun için dä ikinci, ne biz çalışêrız yapmaa gençlerä, ani onnar katılsınnar gözäl konferenţiyalara. Konferenţiyalarda kendi fikirlerini, kendi bilgilerini açıkladıkana, universitet annêêr hem görer, ani bizim gençlär kendini, demää, bakın, Moldova, Gagauziya, 150 bin nüfus, demää, bizim yaşayannar burada var. 1600, 1700 studentimiz var. Ama ölä gözäl, üüsek uurda puannarı kazandıkana, bizi onnar tanıdêrlar bütün düneyädä. Onun için dä çalışacez bu uluslararası programmaları taa ileri devam etmää, taa ileri onu ilerlemää. Taa gözäl bir programmamız var, Mevlana. Türkiyeylän barabar yapêrız. Türklär bizi tanıyêrlar. Bän sizä söleyecäm, biz 50 tanä universetin Türkiyedän yaptık annaşmak, sözleşmäk. Şindi gözäl hem eni, demää, hem taazä bir proje, angısını biz yapacez. O TİKAylan barabar. Çok saa olsun, İspartanın bir rektoru bizä yardımcı oldu. Bän biraz taa sora açıklayacam. Ama gözäl bir laboratoriya açacez. Bu laboratoriya en yakın zamanda, sanêrsam, bizim obşçejitiyanın yanında olacek. Bu laboratoriya baalı neyä? Yapacek analiz topraa, suya, başka da işlerä. Üüredicilär, angısına profesorlar gelecek Türkiyedän, hazırlayaceklar bizimkileri. Da bizim gençlerä deyni, üüredicilärä deyni, bizim üürencilerä olacek gözäl bir praktika, örnek gibi. Ama ikinci, bu laboratoriya başlayacek kazanmaa para. Kim o? Bizim bu tarımcılar. Diil lääzım gitsinnär Kişinöva. Orada versinnär analiz, ödesinnär para. Burada erindä yapacez bu analizleri. Da bizim insana da olacek kolay. Şindi yapmaa bir analiz Kişinövda, lääzım bir-iki gün kaybetmää. Bir gün getirmää onnarı, bir gün gitmää almaa o analizleri. Ödemää orada o parayı. Neçin yapmamaa onnarı burada? Yapalım. Onun için dä universitet lääzım olsun diil sältän bir er, diil sältän duvarlar, neredä biz hazırlayız gençleri. Ama biz lääzım biraz taa bilim uurunda yapalım aaraştırmakları. Ani bu yardımcı olsun universitet bizim ana topraamıza, insana, angısı burada yaşêêr, çalışêr. Ne var nasıl nasaat edärsiniz abiturientlerä, angıları dalgalanêrlar, ne soy zanaatı ayırsınnar deyni, taa bilmeerlär, kararlamadılar, angı zanaatı ayırsınnar? Bu soruş çok zor bana deyni cuvap vermää. Zerä, söleyecäm sizä, yok zanaat kötü bu dünnedä. Nicä dä insan yok prost bu dünnedä. Siz lääzım duyasınız ürektän, angı zanaat sizä taa yakın, sizin üreenizä, angı zanaat sizä olacek taa faydalı sizin yaşamanızda. Da siz burada bir analiz yaptıkana, utanmayın, sorun analarınıza, bobalarınıza. Utanmayın, sorun bizimkilerä, bizim üüredicilerä. Ama bän rektor gibi olarak sizä isteerim sölemää, ani bizdä büün var hepsi zanaatlar, angısına sizä deyni faydalı olacek. Bizä deyni önemli naşı, ani siz kalmayasınız sokaklarda. Siz kendinizä alasınız üüsek bilim, da olasınız faydalı kendi ana topraanızda, kendi aylenizä, kendi ana-bobanıza. Hem dä açan geçecek zamannar, vakıtlar, bileceniz, ani siz kaybelmeyeceniz bu dünnedä. Bir parça ekmeeniz olacek. Ama o ekmek dä oldukana, nedän sizin fikiriniz, sizin çalışmalarınız oldukana, onnar sizi doyuracek hem sizä yardımcı olacek. Sergey Konstantinoviç, ne soy siz görersiniz Komrat devlet universitetin zamandaş studentini? Ne soy kalitelär lääzım onda olsunnar, kazansın deyni islää çıkışları? Benim fikirimä görä, herbir üürenci, angısı isteer çalışmaa hem üürenmää universitettä, lääzım hem büük bir niyet, bir esap kendinä alsın. Geldikana çok çalışmaa, çok kendini koşmaa, ani eni bilimleri kazanmaa. İkinci, bän bilerim, ani üürenmää diil kolay. Ama o işlär, kim diil kolay oldukana, siz onnarı kazandıkana, ensedikana, bilin, ani o sizin zenginniiniz. O zenginnii siz kullanarsınız üüsek uurda, akıllı kullanarsınız, siz olacenız çok faydalı hem önemli bir zanaatçı. Zanaatçı, angısı büün yardımcı olacek insana, yardımcı olacek ana topraana, yardımcı olacek kendi devletinä. Da bu fikirleri kullanarsınız, siz, bän sanêrım, ani çok ilerleyeceniz ileri dooru. Onun için dä sizä isteerim adamaa saalık. Allah yardımcı olsun bu niyetlerdä. Yolunuz olsun açık. Biz herzaman sizä olacez yardımcı. Saa olun, var olun. Yakışarsa, açıklayasınız soruşu, angısı baalı dokumentlerin verilmesinnän onlayn rejimindä, hem dä ne kadar aktiv abiturientlär kullanêrlar bu, söleyecez, koşulları. Bizim gençlär çok oldular modern. Söleyecäm sizä, kovidtän sora çok örneklär bizä geldilär. Gençlär çok kullanêrlar onlayn sistemi. Biz göreriz, şindi uşaklar küçüktän telefonnan çalışêrlar. Onu hiç unutmêêrlar, hiç brakmêêrlar. Da bunnar da faydalı olêr, ani gençlär uzaktan bulunarkan, uzak küüledän ya da kasabalardan ya da başka ülkedä ya da kim dinnenmektä bulunarkan, var nicä onlayn versin kendi dokumentlerini. Ama sora lääzım olacek getirmää originalları bizä. Bän sizä söleyecäm, 80%-i kullanêr onlayn. Bän sizä söleyecäm, bizim uşaklar Gagauziyadan, bän görerim, ani akıllı, çok açık uşaklar, güler üzlü insannar. Onnara deyni dä biz herzaman isteeriz yardımcı olmaa. Zerä göreriz, ani 18-19 yaşında kimi uşaklar başarêrlar, sanêrlar, ani onnar büük, da onnar hepsini bilerlär. Ama sizi dä istämeerim, gençlär, gücendirmää. Utanmayın. Sorun analarınıza, bobalarınıza. Sorun bizim üüredicilerä, nesoy sizä taa faydalı. Utanmayın sormaa. Açan sizä kimsey dä yardımcı, bir gözäl bir örnek verecek ya da bir nasaat, o sizin zenginniiniz olacek. Onun için dä utanmayın, kullanın bu işleri. Sergey Konstantinoviç, bir soruşum olacek. Nesoy yannışlıkları en pek yapêrlar abituriyentlär verärkän dokumentleri girmää üürenmää deyni? Bir yannışlık olêr, ani var uşaklar, islää onnarın notları. Ama nedänsä sakınêrlar da vermeerlär bücedä, yazêrlar kontrakta. Bu bir yannışlık, ani sakınêrlar uşaklar. Onun için dä bän bizim adamnara burada söledim, dedim, utanmayın uşaa söläyin. Denä ilkin bücedä, olmasa sän kontrakta etiştirecän herzaman. Onun için dä burada siz kendinizi sıkılı duymayın. Gelin, biz sizä yardımcı olacez. Zamanımız taa var. İkinci yannışlık, birkaçı bilmeer, ani kolec başardıykan, demää, tarım kolecini ya da pedagogika kolecini, isteerlär olmaa yurist ya da ekonomist. Burada lääzım, utanmayın, sorun, var mı kolayı gidäsiniz bu uurlara. Ama sizin varsa bakalavr, demää, dokumentiniz, evrak, utanmayın da söläyin, ani bän var nicä bakalavrla gideyim bu uura. Sizä kanon verer bu nesoy kolayı. İstärsiniz kolec diplomanı, burada bir başka o zaman fikir. Ama burada biz açık sizä, bizim var işçilär, kim burada çalışêrlar, onnar sizä bu işlerdä olaceklar yardımcı. Sergey Konstantinoviç, neçin büün genç olannar lääzım maasuz ayırsınnar Gagauziyanın tek üüsek okulunu, то есть Komrat devlet universitetini? Neçin Komrat devlet universiteti, diil Kişinöv universitetleri? Bakın, taş aar çeker erindä. Там, где родился, там и пригодился. Bu söleyiş çıkmadı boşuna. Onun için dä siz ilkin bakın Komrat devlet universitetini. Bizdä hepsi zanaatlar geçti akkreditaţiya. İncä Kişinövda geçti, incä burada. Bizdä 80%-i doktora, doţent yaptılar, professor. Üçüncü, bücet. Siz gitmää deyni Kişinöva, en az 200 ley lääzım bir tarafa, ya da gitmää-gelmää 500 ley. İmää, giinmää. Burada yakında ananın, bobanın yanındaysınız. Ana evinizdä bulunêrsınız. Taa az para gidecek. İkinci, taa bir nesä, biz sizä deyni bakêrız nicä kendi uşaklarımıza. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, tekrarlayêrım, ani Komrat devlet universitetindä çalışêr dört fakultet. Bu yuridik, ekonomika, agrar tehnologiya hem milli kultura fakulteti. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermämizi biz yazdık Komrat devlet universitetindä. Büünkü kolvermämizdä laf gitti Komrat devlet universitetin üürenmenin kalitesi için hem dä başarannarın perspektivaları için. Bu soruşumumuza cuvap verdi Gagauziyanın tek üüsek okulunun rektoru Sergey Zahariya. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.